राम राम सा। आज मैं आपने गणेश जी भगवान री कथा सुनाऊं, तो आप ध्यान लगाई ने सुनजो। तो भगवान कहे के भगवान रो, विष्णु भगवान रो ब्याव रियो, ब्याव रियो रेवे, तो अब हैंग देवता ने न्यूतो दीदो। सब देवता ने न्यूतो दीदो, तो सब देवता बीर रिया। जने गणेश जी बीर रिया, गणेश जी ने न्यूतो नी दियो। गणेश जी ने न्यूतो नी दियो तो वे बीर रिया। बीर रिया तो उठे गया, तो बाने काई करियो के कोई की बात के वाने रियाणो कराई दियो। रियाणो कराई दियो, तो गणेश जी रियाणो कर अने पाछा आईगा। पाछा आईगा अने वे काई करियो के आपरा हैंगी सब देवता न्यूत्योड़ा, जको नारद जी ने, विष्णु भगवान ने, शिव जी ने, सब जितना देवता है, 33 करोड़ देवता है, बीर रिया, रथ ले ले ब्याव रे मायने जाओ, बीर रिया। तो कियो, गणेश जी हमें आय परा कियो के हमें थे जाओ, ठीक है, जाओ ब्याव में, थे मने रियाणो कराई दियो। अब थे कीकर पनिजन जाओ, कीकर हाथे जाओ, देखो। वाह, वे काई करियो के आपरी सवारी ने भेजी। जटने रथ जावनी चावे, जटने आपरी सवारी भेजी, मूसक री सवारी। गया जितरा ही गया मूसक ऊंदरा, देखो काई करियो के वो पूरो गेलो ही खोद दियो। पूरो गेलो खोद दियो। बा आवे यूं कर, अने उन गेला रे माथे वे रथ आया। रथ आया तैयार रे ने, जण वे रथ तो है ज्यूं ज्यूं उन खाड़ा रे मायने फेंक देगा। अब धके वे रथ हाले को, क्योंकि मायने फंसगा, कटने हाले। हमें कियो, हैं कियो, काम काई करो, के आ खड़ा की नहीं है, अने कीकर रियो यूं? ओ इतनी जमी पोली कीकर है? हैंग रथ कलगा। हैंग रथ कलगा जण काई करियो के नारद जी बोलिया के थे कोई नी बोलो तो मैं एक जवाब थाने देऊं, तो थे हुणो तो जवाब देऊं, बाकी नी देऊं। के नहीं, तो एक ही नी 10 जवाब होना, बाकी कोई बात। के आ बात है के गणेश जी मनाया कोनी, वे रियाणो करने पाछा गिया परा आपरा मिंदर। के जने के काई? वाने बुलाई ने लावो तो थारो काम सफल रहे, बाकी थारो काम सफल रहे ही कोनी। आसा नाठा नारद जी नाठा के बुलाई लावो। बुलाई लेन आया तो गणेश जी रो चमत्कार, जब आया अने जमी है जो ऊपर आई, पोली है जको काठी बन गई, अने रथ ऊंचा आईगा, अने रथ पाछा हालन ढूका। हालन ढूका रथ, जने कियो के उन दिन को नाम छपियो। कियो के म्हारो जको कोई ब्याह है, शादी है, रेवे, तो पहली पत्रिका म्हारे, अने पहली कुंकु पत्री म्हारे, अने पाछे नगरी रे। तो आ म्हारे, विन दिन हूं म्हारे आ कुंकु पत्री म्हारे छपी, अने विन दिन हूं आपण आप गणेश जी, गणेश चौथ रे दिन और यो जन आपण भगवान ने, गणेश जी ने आपण याद करो और वो मोटो नाम रियो है गणेश जी। वे सब देवता गया अने बढ़िया महीना रो ब्याव रियो अने वे पाछा आया अने ओ गणेश जी रो भगवान आपरो नाम छपियो। तो विन दिन आपणे गणेश चौथ रे दिन आपो गणेश जी बैठा हुआ, उन दिन वो नाम छपियो। तो भगवान ने वण भगवान वे ईश्वर करियो अने आपो आयो अने वो भगवान रो वाने रियो जेड़ो सगलां ने रेवो। अने गणेश जी ने मनावणा बहुत ही जरूरी है। भूल चूक नी करणी, याद करणा, ब्याव शादी रहते ही याद करणा। पहली पत्रिका वर भेजणी, पछे नगरी ने निवतणी। पहली फूलमाला वने चाढ़णी, पछे नगरी ने निवती। आ म्हारे गणेश जी री कथा है। आप वीडियो लाइक करजो, शेयर करजो, अने जटे हूं जटे भेजो। भाई है, माता है, बहनों है, सभी सुनजो, अने आप ध्यान लगाओ। जय गणेश जी री जय हो।